Êdam êra dôk tle kpŭng ngă djam dlăng hlai jao anei. Kơ anei lĕ braih leh tram leh. Tle dih mơh đa, kơ anei lĕ si pô đưm dih anei hđeh êdam êra. Ăt anei ăt êkei hriê đru bi tle kpŭng ti sang djiê. Đây là đang giã gạo làm bột canh nha. Ngày xưa thanh niên ở trong buôn cũng như này. Tối đêm thì qua nhà chết để giúp việc, có gì thì làm nấy thôi. Đây là chỗ tại buôn Kli, Krông Pách. Amai Bur bloh phung amai adei năm dơ̆ng kơ phung hriê čang djiê, dôk tuah kđeh čĭm mnŭ, dưm ƀă bur, lai bur. Drei lŏ nao dlăng anôk hđeh êdam êra tle kpŭng, tĭng tle kpŭng anăn anei. Đây, bên này thanh niên đang giã gạo làm canh bột ngày mai. Snei krĭng arăng hđeh êra, êdam êra, hđeh êdam hriê đru mă bruă tlam, đa tle kpŭng mkra djam mgi. Si ƀuôn pô ôh, krĭng pô hĭn amâo ƀuh ôh hđeh êra hđeh êdam hriê đru mă bruă sang djiê. Còn krĭng arăng adôk, anei ƀuôn Kli, Krông Pač dih. Hđeh êdam hđeh êra hriê tlam mă bruă ê bnei. Dŏ mâo bruă, dŏ bruă, mâo dŏ ngă ê. Dŏ hriê kơ anei deh dôk lui sung. Hđeh êdam, hđeh êra, tik tik. Brei, brei, arăng kơ dê lŏ guôn mduôn khua ôh. Si pô dê, lŏ nao trĕč ti anôk arăng lôk. Kơ anei lĕ hđeh êdam s'aĭ, kơ anei lôk djuê. Djuê ana mtei. Anei, dôk lôk anei. Ƀuh mơh. Lôk djuê êlâo. Hđeh êdam s'aĭ kơ trĕč anei. Nao bi ngŏ leh anei knŏng kuai anei. Brei ayŏng amai adei pô ksiêm dlăng. Arăng amâo lŏ yŏng phung mduôn khua ôh bnei. Snei krĭng pô đă đưm dih. Hđeh êdam hđeh êra đă ƀuôn yŭ ƀuôn ngŏ hriê gŭm guôp klei mă bruă tlam. Dôk đăk anei, đăk mă dăm dam mda anei, mgi tŭk djam, djam êbua anei. Ana mtei anei, tŭk mbĭt anei. Đăk giăm leh leh anei. Adôk êbua đuič adôk. Reh êbua reh. Leh anei, leh êbua anei. Hđeh êdam anei. Anei brô 8 mông leh anei. Aguah ưm leh anei, 3 mông aguah nao čuă dlăng phung thợ kčoh kđeh čĭm tŭk djam. Phung mduôn khua s'aĭ mơh, anei phung êkei pô s'aĭ mơh. Phung anei êkei s'aĭ tŭk djam, hlei tŭk djam, tŭk djam. Hlei dôk kčoh čĭm kčoh, phung kčoh êmô. 3 mông aguah leh anei dôk kčoh anei đa phung mduôn khua, đa wăt phung hđeh êdam. Tĭng anei lĕ tĭng dôk thợ, dôk kčoh čĭm êmô. Leh kčoh anei. Anei lĕ phung amiêt awa khua mduôn dôk čhưn, ƀơ̆ng čĭm, ƀơ̆ng dŏ, ƀơ̆ng hlơr kngan ñu lač. Dôk čhưn anei phung amiêt awa khua mduôn. Amâo mâo dŏ ngă, jing dôk mbĭt tăng kơ êngăm ƀĕ anôk mă bruă knuă anei phung amiêt awa khua mduôn ta ksiêm dlăng klei mă bruă knuă hđeh êdam. Hđeh êdam s'aĭ kčoh kđeh čĭm ƀă krĭng anei. Amâo tuôm hŏng kngan mduôn khua ôh. Anei lĕ anôk tŭk djam anei, djam êbua anei, djam tei hŭng wăt kơ tĭng dih, dôk kčoh kđeh čĭm, čĭm ŭn tĭng anei.